Llegamos a Roma. Måtto ham Roma. Fiumicino. Fiumicino. Fiumicini. In eyak fumino' Italiano. ¿Cómo se dice dónde? Dove. Dove? Adiós. Arrivederci. Ah, ¿ves? Roma Termini. Para bai in fa'nu'i hao taimanu posision-ña gi sanhiyong i estasion, lao guaha estråñu siha na taotao. Esta un tungo' nisisita in tutuhon i abenturan-måmi yan i gimen-måmi binon Italiano. Ai sa' dåkon i mapan Google. Ilek-ña na esta måtto. I Colosseo gi fino' Italiano. Umestetaiguini kanai-mu an un sångan. Ya este in miresi despues di mamokkat todu dia. Dipotsi na milak hånom este siha na fuente lao tåya' hånom. Dialu pues maolek para i litråtu. Policía italiana. Ai na dinikike' karetan polisia giya Europa. Montado en scooter de camino para el Vaticano. Ke lao håfa para bai in ma'udai scooter guini anai ti in tingo' i chalan yan kontodu i trafikon kareta. Hunggan adai. In halom i Siudåt Vatikano. Atan ha' sa' annok si Liña. Atalia, månu nai gaige i Påpa? Hoi, Påpa. Esta månu gaige si Påpa? Gaige todu este gi hilo' unu gi siette na sabånan Roma. Un li'e' anai kumahulo' ham todu i miyon na gua'ot. Ah, ¿tienes sed? Es potable, ¿sabes? Creo que yo no lo tomaría. Nope. ¿Qué es? Forum Magnum gi fino' Latin. Hasso na i fino' Latin i lengguahen-ñiha durånten ayu na tiempo. Ohala mohon ya ti tumaiguini i fino' CHamoru. Aquí en el último día de Roma. ¿Feliz? Ya ni sikiera 10% i siudåt ti siña in bisita.